हाँ? ई का है बड़कनू, किए हया दादा, जवन पकड़े हया एकदम चुंबक के तरह चिपके है। बड़कनू, किए हया दादा, काहे ऐसा चिपके हया? दूर हटा, दूर हटा बड़कनू, दूर हटा दादा। हे, हे, कह जुल्फैया, काहे, काहे तो दूर कहत हरे हमरे मर्द से कि दूर हटा, दूर हटा, हमें छोड़ दी है का रे? अरे हाथ पकड़े हैं जिंदगी भर के लिए, ठीक है? हाँ, न जनी कवन मेहरारू हुए जौन कहत है कि हमरे मर्द से दूर होइ जा, छोड़ दे। आज के बाद कहू ना, ना बहरमत तोहार काढ़ब। कहो ललका जीजी, जवन हम सुनत है दादा, तवन तुहो सुनत हुआ? ई कहत है हमार मर्द, जीजी हो, ई का होइगा दादा? ई मेहरारू हुआ, हमरे बड़कनू मेहरारू हुआ। अरे देख नहीं, ई गजब का जीजी भतरा काटी, हमरे जीजी के सौतिन बनाय दिहिस रे दादा। जा बड़कनू जा, तुहे हम सपने में नाई सोचे रहन कि तू यस रहबो। हाँ बड़कनू, हम जानत ना रहन दादा, तू मेरे करम करबो। अरे तोहर मइयो रही, मइयो बहिनी, लेकिन तू है या बड़कनू। जा बड़कनू, आज अपन इज्जतिया खुद मिट्टी मिलाए लिहा। हाँ बड़कनू, हमरे सबके नजर से गिर गया, तू एकदम नीचे गिर गया दादा। चुप, का हमेशा नजर से गिर गया, नजर से गिर गया, बड़कनू, बड़कनू, सारा दोष बड़कनू पर डाल रहे हैं। ए बड़कनू नहीं है, ठीक है, हमारे पति हैं। हाँ, ज्यादा मेरे पति से अड़बी तड़बी बात मत बोलो, वरना ठीक नहीं होगा, अभी मार के सर तुम्हारा फोड़ फाड़ देंगे। देख ले ललका, देखना, ई हमार पत्नी हुआ, ठीक बा? एका एक्सेप्ट कइलो। हाँ, हम इनसे बियाह कइके आइत बाटी, ठीक है? देखा कार उर सजाए, क्या सजाए है ई। आओ, जा बुलाओ अपने बड़की जीजी के, स्वागत वागत कराएं, ठीक है? हाँ, चंदन वंदन लगावे हमरे माथे पे। बड़की जीजी, हे बड़की जीजी, तनी आरती वारती थाली लेके आओ दादा, बड़े जने बहुत बड़ा काम कइके आए हैं जीजी हो। आवा तनी देख ला, देख के तोहार जियरा जुड़ा जाई जीजी हो। अरे ललकी देखनैया, जवन हमरे अखिया देखात, उहै तोहन का के देखात बा रे, बताओ ई, बता दे ललकी देखनैया। ई दहिजरक पुतवा दूसर मेहरारू लइके आ बा रे, निभौरा काटा, उछिन काटा। अरे हमार जीजी, गजब किहिन बड़कनू दादा, यतना नाही, जवन ई बा पियरकी बरवा वाली कहतिया तोहरे सब कवन हुआ बीच में बोलै वाली। हमरे मर्दे के देखत हो जीजी, ऐसे बोलत है भतरा काटी। क्या आप सब मुझे बार बार पियरकी पियरकी कह रहे हो, गाली गलौज दे रहे हो, हैं? अभी मुझसे बुरा कोई होएगा नहीं। हाँ, अब मारना शुरू करूंगी ना, किसी का माई दादा या किसी का पति भतार काम नहीं आएगा, बता दे रही हूँ। हाँ, मने हो देखो, मेरा आरती स्वागत नहीं कर रहे हैं, खाली हमको सब डांट रहे हैं, मेरे पति को सब बोल रहे हैं कि हमारे पति ऐसा वैसा, दुनिया भर के नक्शा लगा के रखे हैं, ठीक है? चुपचाप से मेरा आरती करो, ठीक है, और घर गृह प्रवेश करो। इस घर के लक्ष्मी हूँ, ठीक है? हाँ, ढेर सारा लक्ष्मी धन दौलत लेके आई हूँ। हे, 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 भतरा काटी हे, तो लक्ष्मी हो रे, भक, भक कुलच्छिनिया। अरे, ते दूसरे पत्नी का हक छीन ले, दूसरे मर्द छीन ले, तो लक्ष्मी हो रे, भतरा काटी है, कुलच्छिनिया है। हमार मर्द छीन ले, हमार सुहाग छीन ले, तो लक्ष्मी हो रे, भतार काटी, भक कुलच्छिनिया। अरे बनवरिया, दहिजरा पुतवा तो बम्बई गए रहे रे, बम्बई से कहत रहे कि रक्षाबंधन पे डार्लिंग आई तोहरे खातिर साड़ी लेके आई, उहे साड़ी पहन के चलू नैहर रक्षाबंधन बांधे। इहे का लेके जाब हम नैहर रक्षाबंधन बांधे रे दहिजरा पुतवा, ये गिफ्ट लाए हमरे खातिर, बताओ ई। कहत है बनवरिया दहिजरी पूत, सही सही बात बता, ना त अब्बा तोहरा महतारी बहिनी एक ना करब, अन्ना जोन है पियरका, पियरका चटिया वाली, हाँ, अँखबिदना, अब्बा इनका मारब, आँख दीदा फूट जाई, हाँ, आज तू मेहरारू लायक रहबा नाई दहिजरी पूत हो। देख मोटकी, जवन होइ गे तवन होइ गे है, और ई बड़ा धन दौलत वाली बाटै, और ठीक है, और चुप्पा मार के आरती के थाली लाओ, तिलक उलक लगाओ, स्वागत वागत करो, गृह प्रवेश कराओ हमरे मेहरारू का मोटका हो। ठीक है, अम्मा के बुलाओ, आशीर्वाद दे हमरे सबका। हाँ, दहिजरक पूता तोका आशीर्वाद मिली रे, भतरा काटी का आशीर्वाद मिली, छहर बदनिया का, हाँ? दूसरे के मर्द छीन ली थी, भतार काटी, हाँ? हमें आज बेधरम बनाय दिहिस, हाँ? देखिए आंटी लोग जी, आप सबको बोलने से कुछ होगा नहीं। अब ठीक है, हम दोनों पति पत्नी शादी कर लिए हैं, ठीक है? कोई खेल मजाक नहीं है गुड्डी गुड़िया का, ठीक है? हम लोग को घर में जाने दो, बहुत थक गए हैं हम लोग। हे, हे, हे भतार काटी, ते कैसे कहे आंटी? ये हम तोका आंटी दिखात है रे भतार काटी, हाँ? उहे ओठवा, उहे ओठवा काट ले, हाँ, काट ले, अगर आंटी कहू, हाँ। अँखबिदना पहिले आपन देख रे, पियरकी बार ही, जवानी बार पियराय गए, उजराय गए, हाँ? तो हम्मे कहत रहे आंटी, हाँ? ओए अँखबिदनी, अठललिया वाली। अरे हमार जिज्जी, एका एक कारण ना छोड़ू जिज्जी हो, घर में हले ना दिउ ना जिज्जी हो, तो घर से खदियार उठबू जिज्जी हो। तो कतहूँ के ना रह जाबू जिज्जी हो, ना घर का ना घाट के। एका बाहर खदियारो जिज्जी, घर में ना घुसै दिहू। एका धन दौलत ना, इनही काम आई, हमरे सबके काम में ना आई जिज्जी हो। हमरे सबके तो खाली जिंदगी नाश करिए दादा। रक्षाबंधन पे यतरा मूड बनाए रहन कि खूब नीक से जाब रक्षाबंधन बान्हे। आ दादा घर में काल, काल आइ गे रे मोरी मइयन हो, गजब का कहानी, गजब का कहानी बड़कनू रच्या। छोड़े ना हमरे सबके कत्थू करम लायक। अरे ये मोरी मइयन हो, यतना बड़इया करत रहन अपने मर्दा का, दहिजरा का पुतवा का है। अरे गउवाँ टटिया टोला में पूरा नात रिश्तेदार मा रे, यहाँ तक कि अपने नैहरवन के कुल मेहरारुवन से का जवाब दी हमरे मर्दा के बारे में पूछा। लेकिन ददई हो, बिहान त पूरा सन्नाम होइ जाई ससुरवा तक रे मोरे बापा। हम कहूँ मुँह देखावे लायक नाई रहब रे मोरे बापा, एतना बड़ाई करे रहन हम बनवरिया के कि हमार बनवरिया यस, हमार बनवरिया यस, हमार बड़ा ख्याल रखाथा। लेकिन ददई हो, हम नाई जानत रहनी सौतनिया लइके आइ जाई बपई। नहीं तो हम सजावे फसिया लगाइ के मर गए होइत रे दादा। एको दिना देखे का नाही मिलत रे मोरी मइयन। अरे जिज्जी, बूढ़ा जाने भगवान, अब्बा एक करम नाई छोड़िया ई लहंगा वाले के, हाँ, अब्बा इनके मरिया लहंगा उतर जाई। हाँ, बूढ़ा जनबे कराथी। भल हुआ, भल हुआ भतरा काटक बूढ़ा मारे, हम तो चाहित है, चाहित है बूढ़ा इनका भद्दरा उतारे, हाँ, जैसे हमरे सबका भद्दरा उताराथी। रह जा, रह जा तोहार अब्बा लहंगा, अब्बा लहंगा ना, अब्बे आज फटही कुर्ती में उतर जाए तो कहू का फलानी कहत रही। अरे ना जानी का हमरे माई दादा देख के बियाह करे रहन, हम कहत रहनी दहिजरा पुतवा की नियतिया नाई सही बा माई दिए, लेकिन नाही, माई तरसी रही कि हमार बिटियवा चली जाए, हम छुट्टी पाई, हाँ। लेकिन ददई हो, जबहिन में छुट्टी पाए दादा, लागत है माई का अब हम्मे हथवा धोवे के पड़ी, अब हम्मे कहूँ बूड़ धस के जनवा देवे के पड़ी। लेकिन मरत तो